Bèl bonjou tout moun. Nou jòdi mèkrédi 9 aou 2023. Nou ja rivé a lanmwatyé a lèson niméwo 7 la, Kò a Kris ki ka fè yonn. É jòdi-la, nou kay vwè sé don a Jézi la ki élivé jis an sé syèl-la, wi, sé don a Jézi la ki élivé jis an sé syèl-la. É nou ja konnèt li, pasaj-la pou nou sa gadé an tèt an nou, si an ka sonjé byen, Éfézyen 4, vèsé 11 é 12. Sé li ki fè kè séla prédikatè, kè dòt ka palé dè sa ki ka atann nou, kè dòt ka pòté bon nouvèl-la, kè dòt ka véyé si pèp a-y é ka aprann yo, pou kè dé sen sòti pou travay adan ministè-la, pou kè kò a Kris lévé. Nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. An ti mèkrédi-la, pawòl a-w a pa yenki pou timoun, sé pou tout moun. Mé ban nou dè konprann pawòl a-w la ki ka di, mé an vérité, si nou pa ka chanjé é si nou pa ka vin kon dé piti timoun, nou pé ké antré adan wayòm a sé syèl-la. Alòs, Papa, dévèsé si nou Sentèspri a-w é kè nou fè nou tou piti kon piti timoun ki ka kouté sa Papa-y ka di. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Lè ou vwè kè i enspiré dè Psòm 68, vèsé 18 la, Pòl ka palé nou dè on Jézi ki résisité, ki élivé jis an sé syèl-la, ki sé on gèryé, mé on gèryé ki ka gannyé, ki, dèpi syèl-la, ka fè pèp a-y dé don. Mé a ki sé don-lasa kè Jézi-la ki élivé jis an syèl-la ka fè? É adan ki objèktif? Éfézyen 4, vèsé 11 a 13. Sé li ki fè kè séla prédikatè, kè dòt ka palé dè sa ki ka atann nou, kè dòt ka pòté bon nouvèl-la, kè dòt ka véyé si pèp a-y é ka aprann yo, pou kè dé sen sòti pou travay adan misyon-la, pou kè kò a Kris lévé, pou nou rivé jous a sé dé pitit a Bondyé é adan lakonésans a Gason a Bondyé, a on istad dè nonm ki ka sanm Kris, Kris ki sen. Pòl ka idantifyé kat gwoup a moun ki ka risivwè on don, paskè yo sé manm a trézò-la kè Jézi-la ki élivé jis an sé syèl-la ka ba légliz a-y. Prèmyé-la, sé sé prédikatè-la. Dézyèm-la, sé séla ki ka di nou sa ki ka atann nou, a pa dòt ki sé pwofèt-la. Twazyèm-la, sé séla ki ka pòté bon nouvèl-la, a pa dòt ki sé évanjélis-la. É katriyèm-la, sé séla ki ka véyé si pèp a-y la é ki ka aprann yo, a pa dòt ki sé bèjé-la é sé pwofésè-la. É lè ou ka gadé jan sa fèt adan grèk-la, wi, adan mo grèk-la, i ka montré nou kè sé on sèl é menm gwoup. Alòs, Kris ka fè sé don-lasa pou rivé a on travay ki enpòtan, pou kè dé sen sòti pou travay adan ministè-la, pou kè kò a Kris lévé. An gran fransé, yo ka di édification, édifikasyon a kò a Kris. É sa, sé pou nou rivé jous a sé dé pitit a Bondyé, é adan lakonésans a Gason a Bondyé, a on istad dè nonm ka sanm Kris, Kris ki sen. É dènyé biten-lasa kè nou di la, i té vrèman enpòtan pou sé advantis-la, sé prèmyé-la, ki té ka réfléchi a sé don èspirityèl-la dè Ellen White. Èskè Labib-la ka ban nou présizyon si don a pwofési-la, kè i ké aktif adan légliz-la anki an tan a sé apòt-la? Wi, èskè sé sèlman an tan a sé prédikatè-la? Oubyen èskè don-lasa, i la toujou, i ka ègzisté toujou pou jis tan Jézi déviré? Ében, sé prèmyé advantis-la, yo twouvé répons-la adan Éfézyen 4 vèsé 13, é pou pawtajé sa, yo ka rakonté istwa a on kapitèn a on bato ki té tini a suiv sé endikasyon-la kè yo ba-y la pou fè vwayaj-la. An gwo, ki chimen pou i pran. Alòskè bato-la té ka vansé owa on pò, kapitèn-la ka dékouvè kè sé dirèktiv-la kè yo té ba-y la té ka bay enfòmasyon-lasa kè on pilòt ké monté abò pou gidé bato-la, dirijé-y. É pou rété fidèl a sé dirèktiv-lasa kè yo ba-y li a lorijin, fò i té fè pilòt-lasa monté abò é kouté sé dirèktiv-la anplis la kè i té ba-y la. Kilès-la ki jòdi-la ka tyenn kont dè sa, dè liv-la pou di nou ka pou nou fè? Séla ki ka aksèpté pilòt-la, oubyen séla ki pa ka aksèpté-y, kon manyèl-lasa ka di yo dè fè-y? Pa zòt menm, zòt ké jijé. Sa sòti dan liv a Uriah Smith. Èskè nou ka voyé alé Bib-la? Èskè nou ka rijété-y, si ou pisimé, lè ou vwè kè nou dakò épi sé vizyon-la? Sa sòti 13 janvyé 1863, é sé adan paj 52 la, sa kè nou sòti li la. Fò nou pran pwokosyon lè ou vwè pou nou, nou ka di séla yo pastè, séla yo pwofésè, séla yo évanjélis, paskè sa nou ka di la, tit-lasa kè nou ka ba yo la, nou ka apliké adan kontèks-la é adan tan-la kè nou ka viv la. Dapré sa kè nou sav, an tan a Pòl, sé té dé layik ki té ni rèsponsabilité, ki té ka sèvi sé légliz-la, ki té adan sé kaz-la a Éfèz. Ou pé li 1 Pyè 2 vèsé 9 pou vwè sa, Aktè 2 vèsé 46, mé osi Aktè 12 vèsé 12. Lè ou vwè kè nou ka li Ézayi 5 vèsé 4 ki ka di: ka i tini ankò a fè adan viti an mwen, kè an poko fè pou-y? Poukisa lè ou vwè kè an èspéré kè i té bay dé bon rézen, ében sé mové rézen kè i pwodui? É réfléchi asi vèsé-lasa, ka sonjé sa kè Bondyé ban nou atravè ministè a Ellen White. Touvé zanman-la, monchè, ki vé di lyen-la an fransé. Sé konsa kè nou ka bout pou lèson-la. Nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil pou bèl lèson-lasa. Nou ka aprann, nou ka kontinyé aprann. Ou tini tout kalité moun pou travay pou-w. Chak moun an plas a-y, chak moun épi don kè ou ka bay. Mé sé pou fè légliz-la vansé, pou kè moun vin jwenn vou é kè yo sové. Fò nou pòté pawòl-la an tout jan, mé pòté épi dousè, aji kon i fo, é menm san palé, ou ja ka palé, mé sa vé pa di kè fo pa nou palé. Konpòtasyon an nou, an vé di-w, ki ka palé dè sa kè nou yé. Mèsi anpil, Papa, pou sé don-la. Mèsi anpil pou lèson-la. Mwen priyé an non a Gason a-w. Sé sa menm.